Tso kjuachamiyo tinda no ngats'io. I tibenda ngua xi naskana tso. Xi ña kisi k'ua nimana. Tse je ni chuta xi tjinle kjua xi kjuatsjuacha mi. Xi tsjuake xi kji. Jusin nga bese le xi ngia. Jusin nga chja k'ua xi ngia. To e ña xi chja xi a. Tsa ngo ndi chjo, ngo ndi tsoti xi naskana kji, xi nio tsjuacha. Ngo tsjuakele k'ui le. K'ua tsa ngo ni yanchjin ngo ni chjo na, xi k'ua k'ui tso le ngo ni, ni se ti na. Tsjuakele k'ua le tso xi kji. Je na je xi k'uasin tibenda ngua no, ndi chamiyo tiyo ndo ni. Próximamente ya vamos a subir en mi canal, en la página de Facebook, Proyecto Malema, vamos a dar a conocer esta bonita canción que se llama Me Gustas de Joan Sebastian. Es un tema muy hermoso, muy romántico, muy conquistador y hecho para este 14 de febrero, en donde celebramos Día del Amor y de la Amistad. Espero que vean este video. Lo anunciamos su presentación. Muchísimas gracias.